เป็นอีกหนังสือหนึ่งเล่มดีๆ นะครับ ของอาจารย์นิติกิจ ถอดรหัสพลังตัวเลขนะครับ ที่พลาดไม่ได้ที่จะหาซื้อกันนะครับ สนใจสินค้านะครับ กดที่ตะกร้านี้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ LT Vision นะครับ ให้นำเสนอข่าวดีๆ ให้กับท่านนะครับ LT Vision ครับ จีนและลาวเริ่มฝึกซ้อมการกู้ภัยทางการแพทย์เพื่อมนุษยธรรม รถไฟสันติภาพ 2024 ที่สถานีรถไฟโพนโฮง ในเขตโพนโฮง นครหลวงเวียงจันทน์ของลาว เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ ซึ่งการจัดครั้งนี้มุ่งเน้นการบัญชาการและการกู้ภัยร่วมของกองทัพจีนและก็ลาว และมีการฝึกซ้อมหลายหัวข้อ เช่น การรักษาผู้บาดเจ็บและผู้ป่วย การดูแลสุขภาพและป้องกันโรคระบาด และการแทรกแซงเหตุฉุกเฉินด้านจิตวิทยา ขณะที่ทีมแพทย์ของทั้งสองฝ่ายสามารถแบ่งงานและดำเนินการตามความร่วมมือต่างๆ ให้เสร็จสมบูรณ์ผ่านการฝึกอบรมกับรายการย่อย และการฝึกอบรมแบบเข้มข้น โดยในระหว่างการฝึกซ้อม เจ้าหน้าที่ค้นหาและกู้ภัยในพื้นที่ ได้เข้าสู่พื้นที่ภัยพิบัติอย่างรวดเร็ว เพื่อค้นหาและเก็บกู้ผู้บาดเจ็บ ทีมกู้ภัยร่วมทางการแพทย์จีนลาวได้จำแนกประเภท และดำเนินการรักษาผู้บาดเจ็บ และผู้ป่วยในเหตุฉุกเฉิน ทดสอบแหล่งอาหารและน้ำ และฆ่าเชื้อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ภัยพิบัติ พร้อมใช้เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยและรถพยาบาลภาคสนาม เพื่อส่งผู้บาดเจ็บไปยังโรงพยาบาล ด้านทีมที่พักพิงและการจัดการ ทีมดูแลผู้ป่วยวิกฤต และทีมศัลยแพทย์ ได้กำหนดแผนการรักษาทางการแพทย์อย่างรวดเร็ว ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่เตียงผู้ป่วย ตรวจอัลตราซาวด์ และการทดสอบทางคลินิก ควบคุมความเสียหาย และจัดการปรึกษาหารือร่วมกัน โดยการรักษาผู้บาดเจ็บเป็นไปอย่างมีระเบียบและมีประสิทธิภาพ ระหว่างการฝึกซ้อมครั้งนี้ กองทัพลาวมีส่วนร่วมในการค้นหาและกู้ภัยในพื้นที่ภัยพิบัติ การดูแลรักษาในโรงพยาบาล และการขนย้ายผู้เจ็บป่วยสาหัสเป็นหลัก หลังการฝึกซ้อมครับ ผู้ที่มีส่วนร่วมทุกคนได้ทบทวน สรุปผล แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เกี่ยวกับข้อบกพร่อง ปรับปรุงปฏิบัติการกู้ภัยร่วม และการประสานงานสนับสนุนระดับมืออาชีพ ให้เป็นมาตรฐานยิ่งขึ้น พร้อมพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพของการฝึกซ้อมร่วมกันครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว ช่วยสนับสนุนรายการของเรานิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการเข้าไปกดลิงก์ตะกร้าสินค้านะครับ